Шейхали Ханахмадов, «Йизда Ватан». Сувабышди йыӀкьне гъу яратмыш вухьа. Гьар сурал уфтанын тӀетӀбы ыхьа. Инябна уфтанивалла са вахъаб вухьа. Нимега уфтанбайи къоджи Ватан. ХаӀдын тарих вахъад ыхьа. ЧӀакӀын алимар вахъаб вухьа. Доюкана мадраса вахъаб вухьа. Нимега уфтанбайи къоджи Ватан. Вахтыле гъу хив деш, шагьар вухьа. Вахъаб 12 манзик вухьа. Къуръанбы гъайгьин мадрасабы ыхьа. Нимега уфтанбайи къоджи Ватан. Вахъа илаккас зы умудука ары. Джанедын дертбы вас ишан аас ары. Вака йиссейна суьгьбат аас ары. Нимега уфтанбайи къоджи Ватан. Кол-косод хаӀтхъыхьа йигъни гьар сурал. ТӀетӀбы, коляр йигъни гьар сурал. Сунабышин, кӀашкӀалершин коляр гьар сурал. Нимега уфтанбайи къоджи Ватан. Гъу гьаммаша ахтыни доюка вухьа. Васхъа йилагъас мигьманар абайли вухьа. Абын инсанар вас достар вухьа. Нимега уфтанбайи къоджи Ватан. Зы июнни вуза ЦӀаӀхе ыхьа. Иня уфтанна шеч окӀанас къисмат вухьа. Ахтыни ганзыл гур хивле гьайран хьа. Нимега уфтанбайи къоджи Ватан.